Mii dash iw ishkwaaj-anokii-giizhigak, ani-izhichiged imaa, da-ni-niimi'idiiked a'aw Anishinaabe, mii imaa ani-dazhindamaan. Wenjida ezhichigeyaang niinawind ganawendamaageyaang a'aw Gimishoomisinaan. Gigizheb igo omaa bi-dagoshimoonowag ingiw Abiigizigewininiwag. Mii dash ingiw ezhiitaa'aawaajig iniw Gimishoomisinaanan. Nashke gaye a'aw Gimishoomisinaan odayaan odayaawaan iniw sa okaadan imaa agoojing a'aw Gimishoomisinaan, mii iw imaa ingiw Abiigizigewininiwag imaa ozisidoowaad, niibawakidoowaad iniw okaadan. Nashke dash i'iw, mii iw naagaanakideg i'iw mitig, mii iwidi ningaabii'anong imaa badakijigaadeg imaa okaad a'aw Gimishoomisinaan. Mii dash iwidi gaye giiwedinong eko-niizhing okaad a'aw dewe'igan. Mii dash iwidi waabanong eko-nising. Naa gaye iwidi zhaawanong, mii iwidi eko-niiwing badakijigaadeg i'iw bezhig okaad a'aw Gimishoomisinaan. Mii dash iniw miigwanan ayaamagadoon, mii iniw ani-agoodoowaad imaa mitigong. Mii dash iwidi naagaanakideg iwidi, naagaanizimagak i'iw mitig, mii iwidi a'aw miigwan gendidaawizid, mii iwidi egoonind. Mii dash a'aw iwidi gaye giiwedinong, mii dash a'aw miigwan meskobiigaazod imaa, mii a'aw iwidi gaye egoonind. Iwidi dash i'iw waabanong bedakidemagak mitig, mii iwidi a'aw miigwan gii-kiishkizhigaazo imaa. Imaa a'aw miigwan gii-kiishkizhwaawaan gayat. Mii imaa iwidi egoonind. Iwidi eshkwesing, mii dash a'aw miigwan a'aw naawayi'ii imaa gii-kiishkizhigaazo. Mii dash iw ani-agoojinowaad ingiw miigwanag. Mii dash imaa agoojigaazod a'aw Gimishoomisinaan. Baanimaa iwidi azhigwa ani-bangishimod a'aw chi-oshkaabewis, a'aw giizis, mii dash imaa mamigaadeg iniw okaadan a'aw Gimishoomisinaan. Gaye dash gaa-igooyaan, gaa-izhi-gikinoo'amaagooyaan i'iw gii-abiigizigewininiiwiyaan. Ningii-igoog weweni gidaa-agoonaag ingiw miigwanag. Gemaa giishpin bezhig a'aw bangishing megwaa imaa ani-niimi'idiiked, niimi'idiikeng, gidaa-chi-diba'igemin. Booch imaa da-dagosijigeng, naa go gaye imaa da-ni-gaagiizitaagozing, da-ni-gaagiizomindwaa ingiw manidoog imaa bangishing a'aw miigwan, mii iw gaa-izhi-gikinoo'amaagoziyaan. Naa go gaye mii iw apii ani-gizhibaashangeng. Mii iw 10-diba'iganek ko ani-wiindamawindwaa imaa da-bi-dagoshimoonowaad, akina da-biidoowaad i'iw ojiibaakwaaniwaa. Gaye nimikwenimaag ko ingiw akiwenziiyibaneg, ingiw mindimooyenyibaneg gii-tazhindamowaad i'iw. Aaniin igo enakamigizid a'aw Anishinaabe asemaaked, mii ko ingiw mindimooyenyibaneg gaa-ikidowaad. Gaawiin imaa sesene gii-bi-biindigesiin. Booch i'iw wiisiniwin imaa da-biindigadooyan da-naadamaageyan weweni da-doodawindwaa ingiw manidoog. Nashke gaa-ikidowaad gaye ingiw akiwenziiyag, gaawiin gawisesiin awiya ani-biindigadood i'iw wiisiniwin. Gaye dash i'iw apii ko nindazhindaan a'aw Anishinaabe noongom ani-izhichiged imaa bi-biindiged imaa endanakamigizid a'aw ani-asemaaked a'aw Anishinaabe. Mii imaa eta go bi-wawenabid, bi-baabii'od da-ashangeng da-ashamind, gaawiin obiindigadoosiin i'iw wiisiniwin. Gaye gaawiin minochigesiin a'aw Anishinaabe noongom i'iw akeyaa ani-izhichiged weweni doodawaasig iniw. Weweni odaa-wii-toodawaan iniw manidoon ani-dazhinjigaazojig. Gaye mii go gaye apii i'iw ishkwaaj-anokii-giizhigak azhigwa imaa gizhibaashangeng. Mii go imaa akina debendaagozijig naa go gaye bi-naazikaagejig iniw asemaan asaawaad. Mii dash i'iw azhigwa gaa-kiizhiitaang, mii dash a'aw Opwaaganiiwinini mii go imaa miinawaa ani-mooshkina'aad iniw opwaaganan weweni izhinoo'waad enabinid iniw manidoon. Mii dash imaa baa-ininamawindwaa akina imaa eyaajig iniw opwaaganan. Weweni imaa da-ni-naabishkaageng. Azhigwa gaa-kiizhi-naabishkaageng, mii dash imaa ani-gagiiwewaad, ani-ozhiitaawaad. Mii go imaa akawe minik wewe tua.